Maibé ita-nia maluk Timor sira ba liur, ami rasik uluk kuandu seidauk iha kartaun, sira ba liur, ita-nia sira hodi osan be fíziku ne'e barak, ne'e? Hodi osan barak. Por ezemplu, ita ba viajen semana ida, semana rua, ita presiza gasta to'o 5, 10 mil dólares. Ita ba, ita hodi osan ne'e, futun boot ida, ne'e? Se hetan troka duni ba osan be 100 dólares, ke 50 dólares, ne'e osan sai tuan tiha, ne'e? Mas ita to'o iha ne'ebá, ita tenke ba troka fali lai. Mak uza ba ema nia osan, ba Austrália karik troka lai ba dolar Austrália. Ita sei perde tempu lubuk ida ba antri ba troka, ita ba Indonézia karik, ita ba troka, dala ruma troka, ema fó sala tan. Risku oioin mak akontese. Entaun ida-ne'e mak komesa 2019, ami hanoin de'it nusá mak ita la halo BNCTL nia kartaun ida-ne'ebé bele uza mós iha liur. Ho ideia ida-ne'e, ho esperiénsia ne'ebé ke uluk ne'e. Entaun ami komesa, ami dezenvolve buat ne'e hodi tempu kuaze lubuk ida, kuaze 5 anos para atu halo buat ne'e. Importante tebes sira husi UnionPay ne'e aseita dehan ita-nia banku ne'e bele sai parseiru sira ka lae. UnionPay ne'e la'ós banku. UnionPay ne'e sistema pagamentu, ne'e? Ne'e be sistema pagamentu sira iha be sira-nia aplikasaun bele liga ho ita-nia kartaun be banku sira-nian. Uluk antes ita lansamentu ne'e, ema sé mak iha ona kartaun UnionPay, nia bele mai foti osan iha Timor, nia bá selu hotel, selu be ne'e ne'e bele ona, mas ne'e ne'e kala tinan 2 ka 3 liubá ita bele tiha ona. Agora, atu ita sai ba liur uza ne'e mak foin mak ita posivel halo ida-ne'e. Agora daudaun BNCTL lansa ne'e ne'e, BNCTL debit card, ne'ebé ke iha asesu UnionPay, ne'e? Ne'ebé ke ho lambang UnionPay ne'e, ne'e bele ba halo be pagamentu iha rai liur. Maibé se ida credit card, ne'e ba seluk ida fali, ne'e ita tau osan iha banku. Depois banku fó limite ida ba ita bele uza. Ne'e? Limite ida, por ezemplu, se karik iha, ha'u la hatene, iha banku balu, ó tau 5 mil, nia dehan ó bele uza to'o 5 mil, ne'e? Maibé ó selu funan be, saida, ó selu funan, kuandu setiap kali ó uza, ó selu nia fee tan, ne'e transaction fee ne'e, ne'e balu 2%, balu 4%, balu 7%, depende banku nia charge. Entaun ne'e, kuandu ita uza credit card. Maibé se ita uza debit card, ita uza ita-nia osan rasik. Se ita-nia osan iha ita-nia konta ne'e hotu ona, ita-nia balance la iha ona, ita labele uza ona kartaun ne'e. UnionPay card ne'e ne'e, agora daudaun ne'e, nia iha nasaun 183 nasoens mak uza be sistema be UnionPay, ne'e? Iha ne'ebá ne'e, hanesan mákina be POS hanesan ohin ha'u dehan, ita bele ba kose de'it, ke ita ba, hanesan de'it ba, nia bele halo ona tranzasaun ne'e ne'e, 70 milhões liu, 70 milhões be, hanesan be POS ka, ou loja sira ne'ebé ka, fatin ne'ebé ke uza, be hanesan hotel sira be uza, POS. Karik ita-boot sira ba Timor Plaza, agora hotel ne'ebá iha ba, hanesan ba Great Wall, ba sira be restaurante sira ne'ebé ke iha Dili ne'e barak mak uza be, uza ne'e. Entaun ema husi liur, ema husi Xina, ema husi Austrália, ema husi Portugal, sira mak iha kartaun ida-ne'e, sira ba selu, sira la presiza konta iha Timor, mas di'ak, sira uza kartaun ne'e hodi selu. Maibé se ita ba liur, maka à vontade, kampu aviasaun internasionál sira, loja boboot sira ne'e ne'e, barak mak uza ona POS. Maibé depende ba banku, hanesan ami, Timor, ita banku lima, maibé BNCTL, por enkuantu agora BNCTL servisu hamutuk ho UnionPay. Ita ba fali Indonézia, karik iha banku lubuk ida mak iha ne'ebá, mas agora daudaun ne'e banku, se la sala, Banku Mandiri ho BNI mak iha kooperasaun ho ne'e ne'e. Entaun ita ba haree iha ba, naran katak lambang ne'e, ita labele haluha lambang ne'e. Ita ba haree ATM sira ka, iha POS ka, iha ne'ebé ba hakerek iha lambang ida-ne'e, berarti sira aseita kartu ida-ne'e, ne'e ita bele uza be kartaun ida-ne'e. Ema barak mak be ATM de'it kuaze juta tolu, 2 juta 800 ATM iha mundu ne'e mak uza buat. Agora daudaun iha, ema liur ne'e kuaze ATM ema la uza ona, ne'e. La kleur tan ema la uza ATM, tan ema hotu la presiza foti tiha osan mak bá selu. Ema hotu sei kartaun nia ba loja, nia ba restaurante, nia sa'e bis, nia sa'e táksi, nia selu ho be, ho kartaun ne'e de'it. Kuantu mais ikus modernu liu ema uza mobile de'it. Ita ba seret de'it ita-nia mobile. Aban-bainrua ami sei tenta para dezenvolve BNCTL nia produtu para to'o tempu be ne'e ida, ita bele, envezde hodi kartaun, hasai kartaun husi karteira, ita uza de'it ita-nia mobile, ita bele ba loja ba selu ka, ou ita ba seret de'it ba, ne'e, barcode, ita bele ba halo ona tranzasaun.